Dini rø vdu we Gvray mòngkà Luka lèga 18 tut 35 ciq kèní 43 ciq høq nemàn pè svng dvbv̀nò we. Yesu nø Jeriko mvrìng svng tuq ráì dvgvp nemàn tiq pè nø tvrà shvmø̄ yv́ng rūng nø røtnv̄me. Vsvng lukzuk tiq mvdò vle mv̄nshì we svng angí tá bǿà nìnø kapv̀n bv̀ná mì we svng angí røtnòe. Angmaqí ang svng Nazaret pè Yesu vle we dvtáòe. Wekvt ang vkiq lúng nìnø David pvlí pvlaq pè Yesuí ngà svng dvshá èzā ngàe wae. Vzv̀ngzv̀ng dirì í nø ang dø̄mà wa laq vl dø ang svng ngv̀nò we. Ang nø dvshàshà tete vkiq sórí David pvlí pvlaq pè ngà svng dvshá èzā ngàe wae. Wekvt Yesu tø̄nwa rip dv́ngí wepè ang yv́ng laqshul laq nò dø dvkv́mòe. Tang tuq ráì dvgvp Yesuí ang svng røtnò nø nà svng ngàí pà wv́ng ngàngnøng a lòe. Angí kàngpèá ngà vne yv́ngshì mvyǿnge a lòe. Wekvt Yesuí ang svng nàí leq yv̀ng lúngò nà kv́mnøt í nà svng dvzøm bǿà a lòe. Welv́ng í chv̀ng wepèí wà vtv̄ng yv̀ng bǿà nø Gvray dvgùng shvringò sórí ang mèpvng cv̄n bǿà. Yalòng svng yv̀ng bǿà rì shvngbe gø Gvray kaq shvringòe. Tá bǿshà we mòngkà tvng mvngú nø shá lúnshì we taq nøngmaq gǿ vrv̀m gø kv́mnøt í vkàngpè Yesu svng røtnimshìlv́m gvzà vkyvk we svng shá lúnshìe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshvmv̄nnøng shvngbe svng oqà.